Lalyans Seselwa ti organiz son 6enm miting piblik ki ti fer le 31 Oktob 2015 kot Basen Naze Baie Ste Anne Praslin. Sa rankont ti annefe premye miting piblik lo zil Praslin ki ti konmans apartir 3 er apremidi. Dimoun sorti Mahé ti solider ek nou bann konfrer Pralinwa, menm dan bann pti bato zot ti sot kannal malgre ki vannswet ti ankor pe soufle. Bokou Pralinwa ti'n rann lapel pour ekout diskour e partisip dan sa levennman, malgre kanpanny entimidasyon par Parti Lepep. Sa ti sirtou dan zalantour bann semen ki ti al anver Basen Naze, kot sa gro madanm ki ansarz Baie Ste Anne pour Lepep ti'n organiz en pti lekip siporter Lepep pour sifok dimoun ki ti anvi al ekout mesaz sorti Lalyans Seselwa. Bann siporter Lalyans Seselwa, par kont, ti fer lekontrer. Zot, zot ti resevwar tou sa bann siporter Lepep avek en sourir, en pti bonzour, e pour dir zot ki Lalyans Seselwa i kontan lape, larmoni e touzour respe lopinyon tou dimoun. Zot ti menm dyalog avek lapolis pour montre ki personn pa vin fer dezord oubyen anmenn tansyon e diskor. Zot, zot ti senpleman pe rod sanzman. Spektater ti en pe partou, me sirtou kot ti annan plis lonbraz pour kasyet soley. Bann organizater sa levennman in konfirmen ki Parti Lepep in fer tou pour anpes sa levennman kapab ganny organize Praslin. Tou landrwa ki zot ti demande ziska dernyen moman ti ganny bloke an dizan ki zot annan kek levennman ki ti'n deza organize. Lalyans Seselwa i konnen ki sete pirman leskiz, paske sa i ariv a sak fwa ki Lalyans Seselwa i demann permisyon pour servi en landrwa piblik pour son rankont. Malgre tou, Lalyans Seselwa pa ti dekouraze. En benn Pralinwa ti la pour met lanbyans, e zot pa ti tousel. Ras Ricky avek Ambitious pa ti mank sa lokazyon pour lev lafoul ek bann rap byen asezonnen pour sa peryod politik sarze. Lezot siporter Lalyans ti anmenn zot tanbour e propaz sa divan sanzman ki'n anvai Sesel. Praslin ti determinen pour met Sesel lo en lot pedestal pli o e pli dinamik. Ti annan plizyer ki ti pran laparol, tel ki Davis Accouche. I ti koz lo lentimidasyon par Parti Lepep, sirtou pour anpes dimoun vin sa rankont. Apre isi lo Eve Island, annan de trwa pti group ki'n pozisyonnen dan diferan pozisyon, me sa pa fer nou per e sa pa pou zanmen kas nou determinasyon ki nou annan. E nou fer zot konnen pourdir malgre zot pou sey entimid nou, me nou, nou pou reste ferm e nou, nou annan en konviksyon pourdir nou pou toultan e toultan reste ferm lo nou desizyon, e le 5 Desanm nou pou montre zot dan bwat vote, enn fwa pour tou, Seselwa pou met en lafen avek tou sa bann diskriminasyon e avek tou sa bann entimidasyon ki zot pe esey enpoze lo nou. Davis ti koz lo bann politik move planifikasyon. Bokou nou in kapab trouv sa. Me si sa bann dimoun, sa bann policy makers ki pran desizyon pour nou lo Praslin ti annan lespri, eski zot kapab fer en bus shelter kot dimoun i debarke pour al lopital e non pa kot zot esper bis ler zot sorti lopital? Bus shelter, mon bann zanmi, i la pour deservi nou zabitan. E met en pe lespri dan zot latet, tir sa bann labour koko. E finalman, lo viktimizasyon, sirtou isi dan Praslin. Ziska ek bus shelter i fer politik. Mon a dir zot akoz. Mwan, mon sorti Anse Boudin, Praslin. Ozordi mon pe viv en pe pli dan leo, anler lo montanny Zimbabwe. Tou mon lavi, mon'n ganny viktimize avek sa madanm. Zanmen mon'n konnen ki sa travay dan sa gouvernman. Oke? Zanmen, akoz mon'n senpleman pa pou zanmen siport sa ki mal. Si nou fer en pti regar, nou zet en regar depi Lasose ziska Anse Boudin, demann zot lekor zot menm kote ki annan en bus shelter pour dimoun esper bis pour al Anse Boudin. Oke? SPTC depi ler in ganny kree lo Praslin, i annan anviron 35 an, manke pre 40 an. Sa madanm pa ankor vwar li apropriye pour fer bus shelter, sirtou kot nou dir bel, nou dir bel parey nou dir, kot tou kliyan i debarke pour al Anse Lazio. Zot pe koz kliyan, zot pe koz haut de gamme e tou sort kalite. Eski zot pa krwar apre tou sa letan i plis ki ler pour annan en bus shelter kot tou nou kliyan i debarke, i esper bis pour al kot zot lotel? Sa madanm i pini tou zabitan Anse Boudin, akoz 90% zabitan Anse Boudin pa'n zanmen siport sa sistenm koronpi e karapat ki apel Parti Inik, ozordi Parti Lepep. Me la mon pe dir ou, madanm, silvouple, aret met politik dan lavi toulezour nou zabitan. Sorti dan tou distrik. Answit, ti annan en lot Pralinwa, Msye Nabivel, ki ti koz lo fason nou bann zenn pe ganny detri e pe soufer. Ozordi nou annan zanfan, nou trezor, nou lavenir pour demen. Kot i ete ozordi sa zanfan? En espesyal Bondye pour li demen, espesyal Bondye i lo later. Li ki pe donn nou tou sa soufrans. Me selman nou zanfan ki pe soufer. Atraver eroin, atraver pikir, i al repoze Montagne Posée. Eski mon zanfan ki ti fer Montagne Posée? Oswa bann ki ti anvi pour ganny fasilite? Rezilta i devan zot, pa mwan. Lo sa pei an antye, i annan pour zot marke ozordi ziska demen. Me lekel ki anmenn sa bann lasas? Lekel ki androy nou zanfan ankor vivan? Konmsi ou'n anbonmen apre pour al dan Lenn oswa Langleter. Mwan? Nou dir Parti Lepep ki responsab. Mon pa pou dir Parti Lepep, bon. Akoz i annan de keksoz fodre nou eksplike dan Parti Lepep. I Parti Lepep, oswa i Parti Lepe. Sa fodre met an tet, kanmenm demen manman, zot tou ki la anba Sen-Naze, i a rezwir en kouronn toulezan pour mwan. Ti osi koz lo bann lavant nou later malapropo. Ou pa kapab pran later malere ki nou pran ek etranze. Ozordi, ou repran, ou vann R1.50. Lekel ki benefisye? Kot i annan delwil? Kot i annan delwil ki benefisye? Sa ki'n fer sa, wap, i ganny met dan prizon. Eskiz mwan lekspresyon. I ti koz lo sa fenomenn kot pwason pe mor. Pa koz pwason pe mor. Nou bezwen al donn en vot pour anpes pwason mor. E pour nou konn rezilta akoz ki i mor. Ou pa kapab dir demen bomaten, ou ganny rezilta sorti La Réunion, ou vin dir de pti gomon, a pti gomon depi kreasyon Bondye i la, ki touy trwa pwason. Me konbyen pti gomon i annan? Me si an deor i annan leksplozyon dan kannal, pa i afekte nou losean? Msye Vil ti dir fodre tou Seselwa i travay dir. Sa ki vin apre, zot le tou keksoz dan zot lanmen. Ou pa peye lakaz, i donn ou en pti larzan. Ou pa peye delo, i donn ou en pti larzan. Sa, tire le bil. Tire le bil, tonpa. Nou tou nou pou travay e nou tou pou annan larzan pour peye. Nou pa fer sa pour ganny eleksyon nou. Apre demen, lasosyete i plen pwat. Answit, ti tour Msye Ahmed Afif, Sekreter Zeneral Lalyans Seselwa, pour pran laparol. I ti dir Seselwa pe rod sanzman akoz zot bezwen meyer lavi. Anmenn en meyer lavi, mon bann zanmi, se ler ou ganny ou saler lafen di mwan. Ler ou ganny ou saler, ou bezwen kapab pey en pe manze, ou bezwen kapab pey en twa par lao ou latet. Ou bezwen kapab annan en dinyite pour annan en pe delo kot ou, ki ou kapab peye. Ou bezwen annan dinyite pour annan en pti lalimyer aswar, oubyen en fan vire ler i tro so. Me pli enportan ankor, ou bezwen kapab annan en pti keksoz ki reste, pa 5 zour apre ki ou'n ganny ou saler, me ziska lafen di mwan, en pti keksoz ki ou met de kote. Nou Kreol nou'n abitye, nou apel sa en pti saving ki nou garde pour letan dir. Si ou pa kapab fer en pti saving lafen di mwan, pa dir mwan poudir ou annan en bon lavi. I ti dir ki vre demokrasi ki pou anmenn en meyer lavi. Demokrasi, se kot lalwa i aplik pour tou dimoun. Sa i enn. I annan trwa keksoz, a mon avi, ki fer demokrasi. Dezyenm keksoz, se kot nou tou nou lib pour nou eksprim nou lopinyon avek nenport ki dimoun ki nou le, san ki nou bezwen ofans personn, san ki nou bezwen et ensolan avek dimoun. Me nou bezwen kapab koz libreman. Trwazyenm, si ou annan demokrasi, ou bezwen annan rotasyon pouvwar. Ou pa kapab dir mwan ki 38 an ki en rezim in o pouvwar, ki i kapab dir, akoz en lot dimoun ki pe debout, in annan rotasyon pouvwar. Mon bann zanmi, pour 38 an, nou'n annan menm dimoun, menm group ki pe diriz sa pei. Si nou pran en analozi, par egzanp, en dimoun ki annan en loto, en dimoun ki koup zerb, ou bezwen sanz labouzi, ou bezwen fer maintenance. Ou pa zete ou masin, me ou bezwen fer maintenance. En demokrasi parey, ler ou kit serten keksoz ki napa maintenance lo la tro lontan, e dan ka Sesel 38 an, ou pou fer dimal sa pei, paski zot nepli efikas, zot nepli annan nouvo lide, zot pou anmenn nou lo brizan. I ti koz lo lafason ki Lalyans Seselwa pou diriz Sesel par asire ki lalwa i aplik pour tou dimoun, kot medya pou lib e kot vre rotasyon pouvwar i kapab pase. Ki mannyer nou pou aplik lalwa? Nou pa kapab annan diskriminasyon dan travay. Nou pa kapab, si ou en sekreter kot en biro, ki ou pou ganny viktimize ler tonn parti vin prezidan, akoz i konnen pour dir avan eleksyon ou ti sekreter en direkter zeneral ki li i ti dan Parti Lepep. E alor ou, ou pou ganny viktimize. Si nou pans koumsa, nou pe pans parey sa vye masin ki li i pe dir, pran zis serten dimoun dan sa pei pour fer travay. Nou, nou dir, respe nou Konstitisyon. Nou, nou dir, tou Seselwa i bezwen annan en sans travay, ki son lopinyon politik, ki son lorizin, ki son krwayans relizye. I ti dir ki Lalyans pou fer tou fason pour fer pri lavi desann. Pri lavi Sesel i dikte fortman par pri dolar oubyen ero. Ler i vante, e dan Vannswet, peser pa al lapes, oubyen kantmenm i al lapes i ganny en pti gin, e alor pwason i ser. Me zour divan i tonbe, peser byen pase, pri pwason i desann. Deviz i pa diferan, kantmenm zot fer ou krwar i diferan. Deviz set en keksoz ki nou pa prodwi Sesel. I ganny prodwi par Labank Santral sa bann pei kot zot sorti. Si en dolar i Lanmerik, si en ero i sorti Lerop. Nou, nou bezwen fer antre plis sa bann zafer isi. Plis dolar, plis ero. Me ki mannyer nou pou fer li antre? Annou ankouraz plis touris vin Sesel pour vin vizite. Annou rod tou fason pour nou fer sa bann lotel, sa bann lendistri, tou sa bann sekter ki anmenn deviz dan Sesel, annou fer zot kit plis benefis Sesel. Annou fer sir ki zot tou, zot pe pey zot taks parey zot sipoze. Nou pa pe vin kontrol personn, nou. Nou pe dir, si ou pe anmenn benefis dan Sesel, ou'n ganny konsesyon pour anmenn benefis Sesel, fer Seselwa benefisye. Si fodre anmenn plis avyon, akse direk, fer li, pa blok dimoun. Si en dimoun i anvi ouver lotel, pa blok dimoun. Si en dimoun i anvi en pti license pour fer en restoran, pa fer Planning donn li tou kalite lenfirmite. Ouver laport pour tou Seselwa ki anvi travay. Pa bezwen dir, sa boug pa avek nou, nou pa pou donn li en license. Ler li i travay, i pou anploy dimoun. Akoz nou pa tir sa panse ki nou pa kapab kontinyen viktimiz dimoun? Lo kote lapes, nou bezwen fer sir ki nou lendistri lapes i kit plis pour nou. En lendistri ki tir 150,000 tonn pwason dan nou delo, ki vo 300 milyon dolar dan en lannen, preski 1 milyon dolar par zour. Akoz dan bidze i antre zis 1 milyon dolar par mwan? Lo kote labank, mon bann zanmi, mon sagren pour vwar ki ozordi etranze i nepli anvi vin met son larzan dan Sesel. Zot konnen akoz? Akoz i annan en lalwa ki dir ki en civil servant dan gouvernman, aktyelman i annan en unit ki apel FIU, ki annan zis bann etranze, bann Irlande ki travay ladan. Zot raport direkteman ek Chief, ek Prezidan, e zot annan pouvwar pour vin kot ou kont, san okenn rezon, zot sezi sa kont. Zot kapab ale san personn entervenir, ni en ziz. Zot pa bezwen lord ziz. Zot blok ou kont pour 180 zour, 6 mwan. Napa okenn pei o monn ki fer sa. Alors, tou dimoun ki annan larzan dan biznes labank isi Sesel, zot ganny dir, my friend, ou le fer ou lakonpannyen Sesel, napa problenm, fer. Selman tou larzan, kit li Moris, kit li Singapour, kit li Hong Kong, eksetera. Sesel pa benefisye. Barclays Bank resaman i fek ferm son offshore unit. I'n fermen. I sagrinan, bann marmay ki ti travay ladan pou nepli annan sa benefis pour travay avek bann gro sonm larzan ki pe sirkil dan lekonomi Sesel. Akoz en group dimoun in deside vin bann pirat ater. Ou konnen akoz mon dir zot pirat? Parski ler zot blok sa kont, pour debloke, ou bezwen al demann zot pardon, malgre ki ou pa'n fer nanryen. E finalman, ou sitan fatige demande, be msye, ki mannyer mon kapab larg mon kont? I dir ou, be i senp, konbyen ou ti annan ladan? 500,000 roupi? Donn mwan 100,000 roupi e mon pou larg ou kont. Koumsa i pe marse, nou annan levidans, nou annan laprev, e sa fodre arete. Dernyen diskour ti par Lider Parti Lalyans Seselwa, Msye Patrick Pillay, pour adres lafoul. I ti demann Seselwa pour aret per. Ozordi, mon le premyerman swet zot tou labyenveni, bann ki'n fer zefor e ki pa'n per ek tou sa entimidasyon ki sa minis pe fer dan roundabout Baie Ste Anne. Ki zot pa'n per e ki zot in vin about dir li, li i kapab kontinyen met son kolye rouz, son zanno rouz, son soulye rouz, son rob rouz, son kor rouz. Nou, nou pou tir sa parti ki apel Parti Lepep o pouvwar, akoz apre 38 an, nou'n ganny ase. I ti profit sa letan pour entrodwir son de reprezantan dan Praslin. Lo mon drwat, mon annan nou kandida pour Baie Ste Anne, ki nou, nou konn li konman JP, se Jean-Paul Quatre. Donn li en lanmen. Kote gos isi, mon annan en lot zonm for ki pou debout pour Grand Anse, e sa se nou frer Colin Pli lwen. Donn nou en bon lanmen. Mon konmans par entrodwir nou de kandida, akoz mon krwar i enportan pour fer en distenksyon ant kandida Lalyans Seselwa e kandida Parti Lepep. Kandida Parti Lepep se en bann poupet, en bann po fler ki zot in ganny dir, vin debout pour nou parti, nou a donn ou en biznes, en pti bout later e ou a ganny ou 31 000 roupi par mwan. Nou, nou kandida, nou pa pe vin rod ni en pti bout later, ni en biznes, ni 31 000 roupi par mwan. Zot pe vini akoz zot bann dimoun ki'n deside pour zwenn en parti ki pare pour deservi lentere lepep Seselwa. Me I ti koz lo lenzistis dan leksplwatasyon kokodmer lo Praslin. E ozordi lo Praslin ki nou war, en msye konmsi ki pou kontrol tou kokodmer e tou bann pye kokodmer, lezot dimoun i bezwen krwaz lanmen e garde. Sa nou pa pou les kontinyen. Nou pa pou les kontinyen. Tou sa ki nou leritaz e nou trezor, i pou vin pour nou tou Seselwa, ki nou tou nou kapab zouir benefis ki sa bann leritaz, sa bann trezor i anmennen pour Sesel, ki devret pou vin pour tou Seselwa. I ti dir ki Lalyans pou reget dan regilasyon ki anpes fer konstriksyon par lao 50 met. Ek son sitiasyon e vwar si nou devret gard sa lalwa across the board, oubyen si nou kapab annan serten fleksibilite e annan serten eksepsyon pour donn Pralinwa ek Pralinwaz en sans pour zot revwar kot zot viv e ki mannyer zot viv. Sa i enportan, ki tre partikilye pour Praslin. I ti koz lo lenzistis dan alokasyon later. I annan en minis, li i Mahé, i pa ni Pralinwa, selman i annan later Marie-Jeanne Estate, i fer flat, i lwe, e li i asize Mahé, i rekolte larzan, i met later lo non son madanm, Pralinwa pe esper later. Eski sa i drwat sa? Eski nou, nou kapab aksepte sa? I ti koz lo dekalaz larises dan Sesel e ki neseser redres sa. Nou tou nou konnen, nou tou nou konnen ki i annan en kantite dimoun isi konmela ki viv dan lapovrete. Pa Ton Pat ki dir, Labank Mondyal ki dir ki Sesel i petet pei ki annan sa dekalaz ant bann ki annan ek bann ki napa, ki pli gran. E sa i en laont pour nou. Ou konnen akoz in ariv koumsa? Akoz sa parti ki'n o pouvwar pandan 38 an in ferm son lizye letan son bann dalon ek son bann dimoun dan gouvernman pe deklin sa pei, pe ranpli zot pos, pe met sa larzan deor. Nou, nou dir, nou pou kontinyen dir e nou pou redir, zot napa en drwa pour zot kit sa larzan laba. Nou pou rod lasistans ek bann lezot pei frer ek bann lorganizasyon enternasyonal pour nou fer sir ki zot vin abou ranmenn sa larzan ki nou a kapab aranz lopital, ki ozordi, olye nou annan en minis ek leadership dan lopital ki fer lopital marse, zis i pran son letan, i fer politik. E sa pasyan ki malad, i antre lopital Victoria oubyen i antre lopital Baie Ste Anne, i bezwen anmenn son dra avek son servyet. Eski zot pa onte? I ti koz lo sistenm lasante ki'n deteryore. I ti fer rapel ki personn pa ganny kado, ni lakaz, ni lekol, ni lasante. Frer, ser, Pralinwa, Pralinwaz, Seselwa, pa zanmen les sa bann msye dan Lepep fer zot krwar pour dir sa i en kado. Sa i nou larzan sa. Nou kontinyen dir, sa lakaz ki zot ladan Marie-Jeanne Estate, partou dan Mahe, partou dan Sesel, zot pe peye zot lakaz, zot pa'n ganny kado sa lakaz. Sa ledikasyon ki zot zanfan i gannyen, i zot drwa anba Konstitisyon Sesel pour zot ganny li, e personn pa pe fer zot en kado. Sa drwa, personn pa kapab anpes zot. Kantmenm Lalyans Seselwa, kantmenm lot parti politik ki vini, i pa kapab anpes zot ganny free health ek free education. I annan dimoun ki pe pase pe fer bann vye dimoun krwar pour dir ler Lalyans Seselwa i vini, zot pa pou ganny zot pansyon. I en mansonz, frer ek ser. Fodre nou kontinyen dir nou bann vye dimoun, napa okenn gouvernman ki pou anpes zot ganny zot pansyon oubyen sa ki nou apel zot social security dan zot vye zour. Sa i zot drwa, e tou gouvernman ki vini i bezwen garanti ki zot ganny sa. Pa les nou ganny anbete par en bann manter dan Lepep. Ton Pat ti osi koz lo soufrans ki peser Pralinwa pe pas ladan, san okenn rekour. Me antretan, Parti Lepep pa get zot e prefere ofer zis serten endividi gro larzan zis pour aste zot vot. Bomaten, ler mon'n get en portre lo en newspaper Mahe, mon war sa kantite kordonnyen ater Anse Kerlan. I fer lapenn, akoz nou lo Mahe, souvandfwa nou si depan lo Praslin pour nou ganny nou kordonnyen sale, sirtou pandan lavann, pour nou fer nou rougay pwason sale. La ki'n arive, nou war dan en kantite landrwa, enkli dan mon distrik Port Glaud kot mon sorti, lo lans Port Launay, parey nou war Anse Kerlan, tou kalite pwason i tonbe. Me selman tousala bann pwason i rouz. Bon, mon ti a kontan propoz en keksoz. Eski nou pa kapab annan en fon kot nou a vin abou, e pandan sa 2, 3, 4, 5 mwan, ed bann dimoun ki pe ganny afekte par sa fenomenn ki nou tou nou pa'n ekspekte, kot sa kantite pwason pe mor e peser pe perdi zot livelihood? Sa parti i annan li larzan pour li al donn flat screen tou dimoun La Digue. Sa ki bezwen 20,000 i gannyen. Sa ki bezwen 50,000 i gannyen. I vini donn larzan tou dimoun ki vin kot Lalyans Seselwa, nou bann kandida Mahe, i apel zot State House pour dir zot, kit Lalyans, ki ou pe rode ek Ton Pat, pa pou anmenn nanryen pour ou. Vin kot nou, la, la ou a gannyen R40,000. Nou a donn ou larzan, nou a donn ou lakaz. Ki nou dan Lalyans Seselwa nou dir avek gouvernman, pran sa bann larzan, met dan en fon ki nou a vin abou ed nou bann frer peser ki napa en larzan konmela pour li met en morso manze lo latab pour son piti. Finalman, i ti ranforsi bezwen pour lape dan Sesel. I ti demann tou Seselwa pour vot pour li e Lalyans Seselwa dan sa prosen eleksyon. Le 3, le 4, le 5 Desanm i en semenn tre enportan dan listwar nou pei. Pa les sa sans pase pour nou tir sa bann Alibaba o pouvwar, akoz nou pa pou ganny ankor en sans pour nou tir zot. Annou tir zot sa voyaz. Annou dir zot bye bye. Kile, kile, avanse, les Lalyans Seselwa pase. E dan 5 an zot a war mannyer sa pei pou briye, e ki tou dimoun pou riye, e ki tou dimoun pou reganny nou lazwa ki nou, nou devre e nou merite. Nou pou anmenn Bondye, nou pou dir zot, bate! Bate! Les Seselwa ek Sesel retourn kot Bondye. Sa pep i en pep kretyen ki bezwen Bondye, i bezwen laverite, i bezwen son sourir, i bezwen viv byen, son zanfan i devre grandi an pe. Mersi frer ek ser. Fer sir le 5 aswar nou fete, e ler nou ariv Nwel 2015 nou dan lazwa, ki ler nou a sant kantik pour Nwel, nou konnen pour dir nou'n roul sa gro ros. Mersi bokou. Nou pou anmenn zot en rapor pli detaye lo sak diskour ki ti ganny fer dan nou bann prosen edisyon. Mersi.